Nokomis miinwaa niin nda-zhaami oodenaang. Nda-noozwin Jojo. Ngodwaaso-giizhigak. Nokomis miinwaa niin nbinjibaami niinwi shkonganing. Wii-paa-oodetowaang oodenaang nongo ngodwaaso-giizhigak. Ngii-giishkonyemi. Niin nda-yaan Gchi-twaa Gimaakwens moshwen. Nokomis da-yaan e-mzinaateschigaazod moshwen. Ntam ngii-noogshkaami miijim daawegamgoong. Nokomis minezin baasgaandeg kwezhgan, ziitaagan miinwaa ozaawa-mide wii-zhitood e-zaasgokodeg kwezhgan. Niin nda-minezin miskwaabik kwezhgaansak miinwaa kiiwaande ziizbaakwad wii-zhi'agwaa kwezhgaansak. Mii dash ngii-noogshkaami gidagiigan adaawegamgoong. Nokomis minezin gidagiigan wii-aaptoojyang da-miigwewin mooshkinde bkizis mnidookeng. Niin nminezin e-zhoomnaandeg miinwaa e-giniiwaandeg gidagiigan. Niin nda-Gchi-twaa Gimaakwens majigoode. Miinwaa ngii-noogshkaami nakaazwin adaawegamgoong. Nokomis minezin gchi-jiibaakwe-kik wii-mnazang mndaamnaaboo. Niin nminezin bgiw wii-zhitoowaanh ndoo-mtigoons. Ekpii ngii-noogshkaami ndoo-miinjisnaan wii-naanzchigaadeg. Nokomis gii-de-plan ji-biisgaandbed mzinaateschigaazod. Niin mokojiising miinjisan dbishkoo Gchi-twaa Gimaakwens. Ngii-giizhiitaami oodenaang. Miinwaa Nokomis miinwaa niin nga-damtaami pii ni-giiweyaang. Nokomis da-zhitoon e-zaasgokodeg kwezhgan miinwaa mndaamnaaboo. Miinwaa da-wiikwejipidoon da-miigwewin. Niin nga-zhi'aag bkwezhgaansak, Gchi-twaa Gimaakwens majigoode miinwaa Gchi-twaa Gimaakwens mtigoons. E-mzinaateschigaazod Nokomis miinwaa Gchi-twaa Gimaakwens Jojo. Nda-zhidaabaan'gomi neyaab shkonganing. Nda-zhinaagzimi gchi-niibna zhooniyaa.